جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور جی ناظرین، تازہ ترین خبراں دے نال میں حاضر خدمت ہاں جناب۔ اڄ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ کراچی دے وچ پنج بے گناہ لوگاں کوں سندھ پولیس نے جعلی پولیس مقابلے دے وچ مار ݙتا، شہید کر ݙتا۔ انہاں دے وجہ کر کے اڄ پورے سرائیکی وسیب دے وچ احتجاج کیتے ڳئے، پورے سرائیکی وسیب وچ دھرنے ݙتے ڳئے۔ ایویں ہی پورے پاکستان دے وچ مختلف جگہ دے اُتے سرائیکی لوگاں نے، سرائیکی قوم پرستاں نے، سرائیکی رہنماواں نے دھرنے ݙتے۔ اور اوں توں بعد اڄ دی ملتان دی تازہ ترین خبر اے ہے کہ رضوان ہانس جیڑھا کہ پیپلز پارٹی دا ہک کارکن ہے، اوکوں پولیس نے گرفتار کیتا، اوندے تے پرچہ ݙے ݙتا، بے گناہ پرچہ۔ اور ایں طریقے نال اساں تہاکوں تازہ ترین خبراں سݨویسوں۔ تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین، تازہ ترین خبراں دے نال، جھوک ٹی وی دے نال۔ ہر خبر سب توں پہلے تہاݙے تک، حقیقت نال مبنی خبر۔ ساݙا تہاݙے نال وعدہ ہوندا ہے، اساں حقیقت نال مبنی ہر خبر تہاݙے تک سب توں پہلے پہنچیندے ہیں۔ اور یقیناً تساں ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ مردہ باد! پولیس گردی! مردہ باد! تیݙی شان، میݙی شان! سرائیکستان، سرائیکستان! تیݙی شان، میݙی شان! سرائیکستان، سرائیکستان! پنجاب توں گھنسوں آزادی! پنجاب توں گھنسوں آزادی! تخت لاہور توں گھنسوں آزادی! تخت پشور توں گھنسوں آزادی! تخت لاہور، تخت پشور! ݙوہیں چور، ݙوہیں چور! تخت لاہور، تخت پشور! ݙوہیں چور، ݙوہیں چور! گھن تے رہسوں، گھن تے رہسوں! سرائیکی صوبہ گھن تے رہسوں! گھن تے رہسوں، گھن تے رہسوں! سرائیکی صوبہ گھن تے رہسوں! گھن تے رہسوں، گھن تے رہسوں! سرائیکی صوبہ گھن تے رہسوں! نعرۂ سرائیکی! جی! رضوان ہانس کو! رہا کرو! رضوان ہانس کو! رہا کرو! رضوان ہانس کو! رہا کرو! ملتان پولیس! مردہ باد! ملتان پولیس! مردہ باد! ملتان پولیس! مردہ باد! رضوان ہانس کو! رہا کرو! جی ناظرین، ساݙے نال سرائیکی قوم پرست اور سینئر رہنما، سینئر صحافی ساݙے نال موجود ہن، سائیں ظہور احمد دھریجہ صاحب۔ اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ کریسوں کیونکہ اڄ احتجاج کیتا ڳیا انہاں پنج خانداناں دی خاطر، انہاں پنج سرائیکی پتراں دی خاطر، جنہاں کوں سندھ پولیس نے بے دردی دے نال قتل کر ݙتا ہے اور اوں توں بعد رضوان ہانس کوں وی پولیس نے گرفتار کیتا ہے۔ ایں بارے وچ ڳالھ مہاڑ کریسوں جناب سینئر صحافی ظہور احمد دھریجہ صاحب نال کہ کیا خیالات ہن انہاں دے۔ اڄ دا احتجاج پولیس گردی دے خلاف ہے۔ او پولیس جیں پنج سرائیکیاں کوں ماورائے عدالت کراچی دے وچ قتل کیتے، جعلی پولیس مقابلے دے نال، اور ایس ایس پی زبیر نذیر بے شرمی دا مظاہرہ کریندے ہوئے انہاں مقتولین کوں سرائیکی گینگ دا ناں ݙتے، حالانکہ اڄ تک ایویں نہیں تھیا۔ ہک ٹائم صادق آباد دے کجھ مقامی اخبار سندھی ڈاکو دا ناں ݙیندے ہن۔ اساں احتجاج کیتا ہئی کہ ڈاکو ڈاکو ہوندے، چور چور ہوندے، او نہ سندھی ہوندے، نہ پنجابی ہوندے، نہ سرائیکی ہوندے۔ اور اڄ وی اُہا ڳالھ حقیقت ہے۔ میں اے آہداں کہ نقیب اللہ قتل تھیا ہئی تاں سارا خیبر پختونخوا کٹھا تھی ڳیا ہئی، سارے علماء کٹھے تھی ڳئے ہن، فضل الرحمان، سراج الحق، اچکزئی، خود عمران خان اتھائیں پڄا کھڑ پیا ہئی۔ اڄ ماورائے عدالت کیتا ڳئے۔ ٹھیک ہے، جیڑھا ہک لاہور واقعہ تھئے عورت دا، اوندے اتے پوری دنیا دا میڈیا چیک پئے۔ اور ایویں ساہیوال دا واقعہ تھئے تاں پورے ملک دے وچ ہلچل مچ ڳئی ہئی۔ کیا سرائیکی انسان کائنی؟ کیا او ایں دھرتی دے پتر کائنی؟ کیا سرائیکیاں دا پاکستان کائنی؟ سرائیکیاں دا ہی پاکستان ہے، سرائیکی ہی سارا کجھ ݙتے، وانجھ وی انہاں نال۔ اڄ رضوان کوں گرفتار کیتا ڳئے۔ اساں ملتان پولیس دی مذمت کریندوں، ملتان پولیس دی دہشت گردی دی مذمت کریندوں اور اساں کہندوں کہ فوری طور تے رضوان ہانس کوں رہا کیتا ونڄے اور باعزت رہا کیتا ونڄے۔ رضوان ہانس، میں تیکوں مبارکباد ݙینداں کہ ڈھڳ سارے لوگ ہن، او ڈھکے پن، کئی قتل دے کیس ڈھکے پن، کوئی ڈاکو ڈھکے پن، کوئی چوری ڈھکے پن، کوئی لڑائی ڈھکے پن، کوئی عورت دے کیس ڈھکے پن، کوئی چھوہر دے کیس ڈھکے پن۔ رضوان ہانس، توں اپݨی دھرتی واسطے ڈھکیا پئیں، توں اپݨی مٹی واسطے ڈھکیا پئیں، توں اپݨے وسیب واسطے ڈھکیا پئیں، توں اپݨے وسیب دے لوگیں واسطے ڈھکیا پئیں، تیݙا کوئی جرم کائنی۔ توں عظیم ہیں اور توں ضمیر دا قیدی ہیں، توں ضمیر دا قیدی ہیں، توں ضمیر دا، اچھا، قیدی ہیں۔ ظہور سائیں، ہک سوال کریساں میں، ایں موقعے توں فائدہ چیساں۔ گرفتاریاں ݙیوے اور اے خوف سرے توں لہا سٹے، اے ڈھکن، اے مارن، اے گولیاں مارن، کتنے توݨیں ساکوں ڈھکیسن۔ تاں رضوان ہانس تیکوں مبارک ہووے، توں ٻہوں وݙا بندہ ہیں۔ ظہور سائیں، ہک سوال کریساں کہ پنج خانداناں دا، پنج فرداں دا جیہڑا کہ کراچی دے وچ سندھ پولیس نے قتل کیتا ہے اور ملتان دے وچ پی ڈی ایم جلسہ کرݨ ویندی پئی ہے، کیا ساݙے سرائیکیاں کوں ایں جلسے دے وچ شامل تھیوݨا چاہیدا ہے یا نہیں تھیوݨا چاہیدا؟ کیونکہ او وی تاں سرائیکی پتر ہن نا جیہڑے کراچی دے وچ سندھ پولیس نے مارین۔ سرائیکی کوئی چاچا خواہ مخواہ ہن کہ اساں خواہ مخواہ انہاں دے جلسے کوں بھریسوں؟ کیوں بھریسوں؟ اے مذمت تک نہیں کریندے، انہاں سݙیا کائنی۔ اگر مقصد ہے کہ کݙاہیں کوئی بڑیا تاں سرائیکیاں کوں وی اونویں سݙن جیویں اچکزئی دی جماعت اوندا حصہ ہے، جیویں سندھ دے قوم پرست جماعتاں حصہ ہن۔ اساں انہاں دے نہ کمی سے نہ مزارعے سے۔ اساں ویسوں تاں شان نال ویسوں، نہ ویسوں تاں پرے مرن۔ اے سارے ہی دشمن ہن ساݙے اور انہاں کݙاہیں سڄݨائی نہیں کیتی۔ اساں کوئی چاچا خواہ مخواہ کائنی سے جو بھڄ پوسوں۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ایں ٹائم موجود ہیں جناب نواں شہر چوک ملتان۔ جی ڈاکٹر صاحب، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ کراچی دے وچ پنج خانداناں کوں، پنج سرائیکیاں کوں بے گناہ ناجائز پولیس مقابلے دے وچ قتل کر ݙتا ڳیا ہے۔ ول اوں توں بعد ایں ٹائم اتھاں ملتان دے وچ جلسہ وی تھیوݨ ویندا پئے، لیکن ہݨ ایں ٹائم ساکوں کیا کرݨا چاہیدا ہے؟ کیونکہ صاف جئی ڳالھ ہے کہ سندھ دے وچ حکومت ہے پیپلز پارٹی دی اور پنج خانداناں کوں قتل کرݨ دے باوجود ایں ٹائم تک کوئی وی رد عمل نہیں آیا، کوئی وی انصاف نہیں ملا۔ ایں بارے تساں کیا آکھسو؟ اور اوں توں بعد رضوان نال جیہڑی ایں ٹائم زیادتی تھئی ہے، اوندے بارے اچ کیا آکھسو؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رضوان صاحب، بہت شکریہ، تساں میکوں موقع ݙتا ہے ڳالھ کرݨ دا۔ ݙیکھو سئیں، سب توں پہلے تاں اساں سندھ حکومت توں مطالبہ کریندے پئے ہیں کہ اگر او چاہندی ہے کہ اتھوں دی عوام، اے سرائیکی وسیب انہاں دا ساتھ ݙیوے تے ساݙے اے جیہڑے پنج ساݙے خاندان چلائی پئے ہن، انہاں دا حساب گھنے اور جیہڑا ایس پی ایندے وچ مجرم ہے پیا، اوکوں کیفر کردار تک پہنچایا ونڄے تاکہ آئندہ واسطے اس قسم دا واقعہ دوبارہ کراچی اور سندھ اچ نہ ہو سڳے۔ تے اساں کوں سندھی پیارے ہن، لیکن اگر او سارے سرائیکیاں دا قتل کریسن تے ول اساں انہاں دے کہیں احتجاج دا حصہ نہ بݨسوں۔ مردہ باد! سندھ پولیس! مردہ باد! سندھ پولیس! مردہ باد! تے باقی رضوان ہانس دے حوالے نال اے عرض ہے جناب کہ ہمیشہ ایں شخص دا غریب نال، غریب پرور ہے، غریباں دی امداد کریندا ہے، حق دی ڳالھ کریندا ہے۔ حق دی ڳالھ کرݨ دے اتے اوندے خلاف فیک مقدمہ بݨا کے اوکوں اڄ پولیس گردی کریندے ہوئے اوکوں جناب چا کے تھاݨے لاک اپ وچ بند کر ݙتا ڳیا ہے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ اور جی ناظرین، ایں ٹائم اساں موجود ہیں ملتان نواں شہر چوک دے اتے، جتھاں اڄ احتجاج کیتا ویندا پئے انہاں پنج سرائیکیاں دی خاطر جنہاں کوں سندھ پولیس نے جھوٹے پولیس مقابلے دے وچ قتل کر ݙتا ڳیا ہے۔ احتجاج کیتا ویسی، مختلف سرائیکی قوم پرست اور سرائیکی جماعتاں اتھاں احتجاج کریسن۔ اور اساں تہاکوں ݙکھیسوں تمام مناظر کہ جیہڑے ایں ٹائم ملتان دے وچ احتجاج کیتا ویندا پئے سرائیکی قوم پرستاں دی طرفوں اور سرائیکی رہنماواں دی طرفوں، انہاں پنج خانداناں دی خاطر، انہاں پنج سرائیکیاں دی خاطر جنہاں کوں کراچی دے وچ بے گناہ سندھ پولیس نے قتل کر ݙتا ڳیا ہے۔ جواب دو! خون کا حساب دو! ظالمو جواب دو! خون کا حساب دو! بلاول جواب دو! خون کا حساب دو! ظلم، دہشت گردی دے خلاف تے سرائیکی وسیب دے سیاستدان، بھاویں او پی ڈی ایم ہووے، بھاویں تحریک انصاف ہووے، دی بے حسی دے خلاف اڄ اے احتجاجی مظاہرہ کیتا ویندا پئے سرائیکی جماعتاں دی طرفوں۔ میں پہلے درخواست کریساں راشد بھٹہ صاحب کوں، او 1 منٹ دی ڳالھ بات کریسن، انہاں دے بعد ظالمو جواب دو! خون کا حساب دو! ظالمو جواب دو! خون کا حساب دو! بلاول جواب دو! خون کا حساب دو! مراد علی شاہ جواب دو! خون کا حساب دو! عمران خان جواب دو! خون کا حساب دو! سندھ پولیس مردہ باد! سندھ پولیس مردہ باد! سندھ پولیس مردہ باد! قاتل پولیس مردہ باد! قاتل پولیس! بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج نواں شہر چوک ملتان میں احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے۔ یہ احتجاجی مظاہرہ کراچی ڈیفنس میں جعلی پولیس مقابلے میں پانچ سرائیکیوں کو قتل کر دیا گیا اور پھر ایس ایس پی ساؤتھ زبیر نذیر نے بدمعاشی، غنڈہ گردی کرتے ہوئے 8 کروڑ سرائیکی عوام کو بدنام کرنے کے لیے سرائیکی ڈکیت گینگ کا نام دیا۔ میں اس کی شدید ترین مذمت کرتا ہوں۔ بھائیو، 50 لاکھ سرائیکی کراچی کے اندر محنت کشی کر رہا ہے۔ سرائیکی وسیب میں بے روزگاری بہت زیادہ ہے۔ غربت کے باعث 50 لاکھ محنت کش لوگ کراچی کے فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں، وہاں پر ٹرانسپورٹ میں کام کرتے ہیں، وہاں کا جو تعمیراتی کام سارے یہی لوگ کرتے ہیں جو سرائیکی خطے کے محنت کش لوگ ہیں۔ لیکن 50 لاکھ جو سرائیکی محنت کش طبقہ ہے، اس کو بدنام کرنے کے لیے ایس ایس پی ساؤتھ زبیر نذیر نے ایک منظم گھناؤنی سازش کے تحت، گھر میں عباس ڈرائیور ڈیفنس بنگلے میں موجود تھا، وہاں سندھ پولیس گئی ہے اور اس کو وہاں سے سوتے ہوئے اٹھا کر لے آئے اور جعلی پولیس مقابلے میں قتل کر دیا گیا۔ پولیس مردہ باد! پولیس مردہ باد! پولیس مردہ باد! پولیس مردہ باد! بنگلے کے مالک علی حسنین سرگانہ۔ علی حسنین سرگانہ اور محترمہ لیلیٰ پروین صاحبہ نے میڈیا کو بتایا، پولیس کو بتایا کہ میرا ڈرائیور عباس 5 سال سے میرے ہاں ملازمت کرتا ہے، وہ کوئی چور ڈاکو نہیں ہے۔ 5 سال سے ملازمت کرنے والے شخص کو وہاں اس کے گھر سے پولیس اٹھا کر لے گئی ہے۔ ایک خاتون محترمہ لیلیٰ پروین شہر سے ہر جگہ پر چیخ چیخ کر لیلیٰ پروین زندہ باد! لیلیٰ پروین زندہ باد! 8 کروڑ سرائیکی عوام محترمہ لیلیٰ پروین صاحبہ کو خراج تحسین پیش کرتی ہے کہ وہ ایک مظلوم سرائیکی کا مقدمہ لڑ رہی ہے۔ آج ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر جعلی پولیس مقابلہ کرنے والوں کے خلاف 302 کا مقدمہ درج نہ ہوا اور ایس ایس پی زبیر نذیر کو گرفتار کر کے جیل میں نہ ڈالا گیا تو سرائیکی وسیب سمیت تمام شہروں کے اندر ہم احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری رکھیں گے اور اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہم سرائیکی قوم بھرپور طریقے سے دھرنا دے گی اور حالات خراب کرنے کی ذمہ دار انتظامیہ، پولیس اور حکومت ہوگی۔ بہت شکریہ۔ ایس ایس پی زبیر نذیر، ایس ایس پی زبیر نذیر۔ راشد بھٹہ صاحب خطاب کریندے پئے ہن۔ اساں سندھ پولیس دے نال نال اتھوں دے بے حس وݙیرے دی مذمت کریندے سے، جڳیردار دی مذمت کریندے سے، تمندار دی مذمت کریندے سے، اور او مخدوم بݨے ٻیٹھن، جیڑھے سردار بݨے ٻیٹھن، جیڑھے بھوتار بݨے ٻیٹھن۔ ایندے وچ اساں وزیر اعلیٰ دا وی ناں گھنسوں، وزیر اعلیٰ پنجاب، کہ اوندے ہی صوبے دے بندے ماورائے عدالت قتل کیتے ڳئن۔ سارے خاموش ہن، عدالتاں خاموش ہن اور وݙیرے خاموش ہن، حکومتاں خاموش ہن۔ ایہو عمران خان ہئی، نقیب اللہ ماورائے عدالت قتل تھیا ہئی تاں کراچی پڄے کھڑے ہن۔ اڄ ہناں کوں نانگ کیوں سنگھ ڳئے؟ اے ساریاں ڳالھیں ݙسݨ دیاں ہن۔ اساں ہناں بے غیرتیں دے خلاف وی احتجاج کریسوں۔ سرائیکی قوم لاوارث کائنی، سرائیکی قوم دا اپݨا وطن ہے، اپݨی دھرتی ہے، اپݨا خطہ ہے۔ میں ہݨ درخواست کریساں سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے مرکزی رہنما سئیں ظفر ہانس کوں، ڳالھ بات کریسن۔ ہم سرائیکیوں سے الجھو گے تو دنیا میں جیو گے کیسے؟ ہم تو ہر ظلم کی دیوار گرا دیتے ہیں۔ لعنت ہے سندھ حکومت پر جس کی سرپرستی میں ہمارے پانچ سرائیکیوں کو قتل کیا گیا، پولیس گردی کی گئی۔ ہم اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم یہاں کے جو سرائیکی وڈیرے ہیں ان سے درخواست کرتے ہیں کہ اس معاملے پر وہ خاموش نہ رہیں اور وہ بولیں۔ یہ اس سلسلے کی کڑی بھی ہو سکتی ہے کہ تاکہ پی ڈی ایم کا جلسہ ملتان میں نہ ہو، سرائیکی نفرت کرنے لگیں سندھ کی قیادت سے، لیکن ہم اب کہتے ہیں بلاول سے کہ اس کیس کو خود وہ ڈیل کریں، اس کو دیکھیں کہ کیوں سرائیکیوں کو مارا گیا ہے۔ ہم ہر طرح سے پرزور اس کی مذمت کرتے ہیں اور ان ڈاکٹر صاحب، وہ پنج لوگ نہیں ہیں، وہ پنج خاندان ہیں اور پنج قبیلے ہیں جنہیں کا قتل کیا گیا ہے۔ جی، پانچ یہ لوگ نہیں ہیں، پانچ خاندان ہیں، پانچ خاندانوں کے روزگار ختم کر دیے گئے، ان کے بچے یتیم ہو گئے۔ کیا ہم سرائیکی صرف اب اس لیے رہ گئے ہیں کہ ہمیں جو بھی چاہتا ہے، جہاں بھی چاہتا ہے، ہمیں مار دے، ہمیں ختم کر دے؟ ہم 72 سال سے اذیت میں ہیں، ہمیں ایک تو نام نہیں دیا گیا۔ سرائیکی اتنی بڑی قوم ہونے کے باوجود اگر ہم سرائیکستان مانگتے ہیں تو وہ غلط ہو جاتا ہے۔ اب گینگ بن گیا، سرائیکی گینگ بن گیا ہے۔ سرائیکی وسیب کہتے ہوئے کیا تکلیف ہوتی ہے؟ اس کو بھی سرائیکی وسیب کہو، پھر سرائیکی گینگ کہنا، پھر سرائیکی گینگ کہنا۔ ہاں، سرائیکی گینگ آہدے ہو، او ٹھیک ہے، سرائیکی وسیب تکلیف تھیندی آہدے ہوئے۔ اساں حکومت دی پرزور مذمت کریندے ہیں کہ ایہ حکومت دے خلاف اساں جیڑھا، ساکوں مجبور نہ کرے کہ سرائیکی دا ہر ٻال سڑک تے آ ونڄے۔ سرائیکستان قومی اتحاد دے رہنما سئیں شریف لشاری سئیں کوں 1 منٹ دا پیغام ݙیسن۔ آؤ سر۔ اساݙے شعراء کرام وی موجود ہن اور سئیں تھوڑا حاجی ادھر ہو جاؤ۔ حاجی احمد نواز سومرو صاحب ڳالھ کریسن۔ سئیں۔ بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ مہربانی دھریجہ صاحب، اے پنج سرائیکی جہڑے ساݙے وسیب دے قتل تھئین، ایں دھرتی دے او ٻال ہن، ایں دھرتی دے او نوجوان ہن، اساں پرزور مذمت کرینے ہیں۔ ڳالھ اے ہے، میݙی دھرتی دا نوجوان پڑھیا لکھیا یا ان پڑھ، او مزدوری کر سڳدا ہے، او پردیس کڈھ سڳدا ہے، نہ او گینگ بݨ سڳدا ہے، نہ او ڈکیت بݨ سڳدا ہے، نہ او چور بݨ سڳدا ہے۔ اے کیا ساکوں انہاں نے صوبہ ݙیوݨ دی بجائے ساکوں ہݨ گینگ اچ شامل کیتی آندن؟ اساں ہزار بار لعنت بھجینے ہیں سندھ حکومت دے اتے اور سندھ پولیس دے اتے، اور اساں ایں شے دا جواب گھنسوں۔ ایں کنے بلاول صاحب کولوں اور خاص کر میں گیلانی صاحب کوں گزارش کریساں، توں ایں دھرتی دا پتر ہیں، جیندی وجہ توں تیکوں عزت ملی ہے، تیں ساݙی آواز ہی نہیں اٹھائی۔ علی گیلانی جیل ڳئے تاں دھاڑ دھاڑ آئی، قاسم گیلانی جیل ڳئے تاں دھاڑ دھاڑ آئی، پنج نوجوان سرعام قتل تھی ڳئے تے انہاں دی آواز نہیں اٹھائی۔ توں کیا ایں وسیب دا پتر نئیں؟ شاہ محمود کول ساݙا سوال ہے، کیا توں وسیب دا پتر نئیں؟ یا وزیر اعلیٰ جیڑھا ٻیٹھے، او تاں پنجاب آہدے ناں، ساکوں پنجاب ہی نہیں منیندے، جیڑھا ساکوں نہیں منیندا، اساں کہیں کوں نہیں منیندے۔ سب توں پہلے سرائیکستان اور سرائیکی عوام۔ اساں وزیر اعلیٰ کنے ساݙی سوال ہے، توں کیوں چپ ہیں؟ تیݙا حق بݨدا ہے، ایں وجہ توں تیکوں عزت نہیں تھی، اساں توں جیڑھا ناں اپݨا ساݙی آواز نہ اٹھاویں۔ اے ہݨ دوہری پالیسی نہ چلݨ ݙیسوں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جیویں راشد عزیز بھٹے صاحب آکھے، ساکوں اسلام آباد ونڄݨا پیا، روڈ بند کرݨے پئے، موٹر وے بند کرݨا پیا، اساں او تے چپ نہ رہسوں جب تک ساݙے انہاں نوجواناں کوں اوندا ایہو نہ ملسی حق، اور جب تک ایں ایس پی کوں ایہو نہ کریسن، معطل نہ کریسن اور گرفتار نہ کریسن۔ مہربانی سر۔ لشاری سئیں خطاب کریندے پئے ہن۔ اڄ ساݙے کول شعراء کرام وی موجود ہن اور جنہاں دی قیادت سئیں مہر اجمل خاموش سئیں کریندے پئے ہن، سئیں حاجی بشیر ملتانی سئیں موجود ہن، سئیݨ ثوبیہ ملک موجود ہن، سرائیکستان دی ٻہوں وݙی آواز جاوید شانی سئیں موجود ہن، اور میں سلام پیش کرینداں حافظ خدا بخش واقف ملتانی سئیں کوں کہ معذور ہووݨ دے باوجود وی مظاہرے دے وچ موجود ہن، اور او لوگ جنہاں دے ہتھ وی سلامت ہن، پیر وی سلامت ہن، اور انہاں کنے کاراں موٹراں وی ہن، گھریں دے وچ ٻیٹھن۔ لعنت ہے انہاں دے کردار کوں کہ او مظلومیں دے نال نہیں کھڑدے، محکومیں دے نال نہیں کھڑدے، اپݨے وطن دے نال نہیں کھڑدے، اپݨے لوگیں دے نال نہیں کھڑدے، اپݨے وسیب دے نال نہیں کھڑدے۔ جے ویلے صوبہ بݨ ویسی تاں ول سارے راݨی خان دے سالے ہوسن، ول سارے خان، سارے نواب ہوسن، ہر کوئی مفاد چاوݨ واسطے اڳوں ہوسی، لیکن جے ویلے قربانیں دا وقت آندے گھریں دے وچ تھی ٻہندن۔ اور انہاں کنوں تاں اے ثوبیہ بی بی وی عظیم ہے، جے خاتون تھی کراہیں تے اڄ مظاہرے دے وچ موجود ہے۔ اور میں ثوبیہ بی بی کوں کہساں کہ انہاں لعنتی جاگیرداریں کوں، انہاں مخدومیں کوں، انہاں قریشیں کوں، انہاں گیلانیں کوں چوڑیاں بھیڄو، جو او چوڑیاں پاون تے گھر تھی ٻہن۔ میں ہݨ درخواست کریساں اجمل خاموش سئیں کوں جو 1 منٹ دا پیغام ݙیسن۔ نعرۂ سرائیکی۔ زندہ باد سرائیکی۔ بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ سارے دوستاں دا شکریہ۔ ڳالھ مختصر کرݨی ہے کیونکہ اے جیڑھی طارق صاحب ڳالھ کیتی ہے، اٹھو چڑیاں کئی دھاں کرو، چپ نہ کرو، چپ نہ کرو۔ واہ۔ جتھ بے کفن کوئی لاش ہے، ونڄ کے پراں دی چھاں کرو، چپ نہ کرو، چپ نہ کرو۔ انہاں چڑیاں دے وچوں ہک چڑی ہے اے، محترمہ نوں اسیں سلام کرنے ہیں، عورتاں دے وچوں نمائندگی کردی پئی ہے۔ جتنے کہ سارے سیاستدان، جتنیاں پارٹیاں دے موجود ہن، اپݨی اپݨی ڳل کر چکے نے۔ او سیاستدان کتھے نے جہڑے ووٹ لوݨ واسطے حاضر ہو جاندے نے؟ اگر قانون صرف کاغذاں واسطے بݨایا ڳیا ہے تاں انہاں نوں، فائلاں نوں بند کر ݙتا جاوے، عدالتاں نوں بند کر ݙتا جاوے، اور جہڑا وی سیاسی پارٹی ووٹ منگݨ آندی ہے، انہاں دے رستے بریک کر کے انہاں نوں بے عزت کیتا جاوے۔ اگر او مجرم وی ہن، اسی من لینے آں کہ کسے وی کیس دے وچ اگر مطلوب ہن، تاں انہاں نوں گرفتار کر کے قانون دے مطابق سزا دتی جاندی۔ اگر او پولیس نے پکڑ کے ایویں مارنا ہی ہے، تے بابا جی، ول تسی اپݨے ادارے بند کر دیو، مہربانی ہوسی۔ سچ توں دوری حضور نہیں تھیندی۔ عدالتاں بند کرو، اپݨے ادارے بند کرو، اپݨیاں تنخواہاں بند کرو، اے بے غیرتی بند کرو۔ جہڑے سیاستدان اپݨے جیکٹاں ٹھیک کر کے ووٹ منگݨ آ جاندے نے، چار سالاں بعد فاتحہ دیوݨ آ جاندے نے، انہاں نوں شرم آوݨی چاہیدی ہے۔ اڄ او کتھے نے؟ اڄ انہاں نوں اے خبر نظر نہیں آندی پئی؟ ہک عورت اتھے کراچی دے وچ ٻلیندی کھڑی کلھی، تہانوں شرم نہیں آندی پئی؟ ووٹ لوݨ آ جاسو۔ سچ توں دوری حضور نہیں تھیندی، ڳل ادھوری حضور نہیں تھیندی۔ جو وی آکھو حضور تھی سڳدے، جی حضوری حضور نہیں تھیندی۔ بہت شکریہ۔ واہ واہ، ٻہوں مہربانی سئیں مہر اجمل خاموش صاحب۔ احمد خان طارق سئیں دے شعر پڑھدے پئے ہن۔ چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو، چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو، چپ نہ کرو، چپ نہ کرو۔ ہتھ وچ جے کوئی ہتھیار نہیں، چیں چیں کرو، چاں چاں کرو۔ چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو۔ اور عدالت دی ڳالھ کریندے پئے ہن، عدالت کوں نوٹس گھنݨا چاہیدا ہے۔ ساݙے ٻہوں وݙے قانون دان سئیں ملک جاوید چنڑ صاحب موجود ہن۔ اساݙے شاعریں ٻہوں کجھ آکھے، اتے انصاف دا پرچم، تلے انصاف وکدا پئے۔ ایہو جئی ہر عدالت کوں بمعہ عملہ اݙا ݙیوو۔ کیا کریسوں ایہو جئی عدالتیں کوں جتھوں انصاف نہ ملے؟ میں ہݨ درخواست کریساں پاکستان سرائیکی پارٹی دے مرکزی رہنما، بیرسٹر تاج محمد خان لنگاہ صاحب دے قریبی سنگتی سئیں ملک جاوید چنڑ ایڈووکیٹ خطاب فرمیسن۔ اساں ٻہوں مذمت کرینے ہیں کہ جیڑھا ساݙا سرائیکیاں دے نال ماورائے قتل تھیا ہے، عدالت قتل تھیا ہے، اساں انہاں دی سخت بھرپور، پاکستان سرائیکی پارٹی اور پاکستان سرائیکی پارٹی دے ٻانہہ ٻیل سارے دوست اتھوں دے اور تمام سرائیکی قوم پرست، اساں انہاں دی مذمت کرینے ہیں کہ انہاں نے ساکوں دہشت گرد جیڑھا ناں ڈکلیئر کرݨ دی کوشش کیتی ہے۔ سرائیکی قوم پرامن ہے، کوئی دہشت گرد نہیں۔ اور اے ماورائے عدالت قتل ہے کہ تساں انہاں ونڄ کے سرائیکی قوم کوں کیا میسج ݙیندے پئے وے؟ تساں اڄ سرائیکی وسیب وچ آندے پئے وے سندھ آلیو، تساں سرائیکیاں دے خون دے اتے ٹر کے جیڑھا ملتان تشریف گھدی آندے وے۔ اساں تہاݙی بھرپور مذمت کریسوں ایں ایکٹ دی۔ اور جیڑھی سندھ پولیس ہے، انہاں نے اے اپݨے قانون توں ہٹ کے، سندھ پولیس جیڑھی ہے، انہاں نے سندھ پولیس۔ سندھ پولیس کوں، اے چیف جسٹس آف پاکستان کوں اساں اپیل کرینے ہیں کہ اوندے اتے جوڈیشل انکوائری مقرر کیتی ونڄے اور جوڈیشل انکوائری دے نتیجے اچ جتنے لوگ ہن جیڑھے ایندے وچ کلپرٹس جیڑھے ملوث ہن، انہاں کوں سزا ݙتی ونڄے اور انہاں کوں سزائے موت ݙتی ونڄے، جنہاں نے سرائیکیاں کوں بدنام کرݨ دی کوشش کیتی ہے۔ کہ سرائیکی ہک محب وطن ہیں اور پرامن ہیں، لیکن سرائیکیاں کوں پرامن نہ رہوݨ تے مجبور کیتا ویندا پئے۔ اساں ایندی سخت مذمت کریسوں اور اساں اے آکھسوں کہ فوری جوڈیشل انکوائری شروع کر کے انہاں ملزمان کوں پہچاݨا ونڄے اور انہاں دے خلاف ٹرائل شروع کیتا ونڄے۔ ایں تقریب کوں اختتام آلے پاسے گھدی ویندے سے، احتجاجی مظاہرے کوں، اور میں ہݨ دعوت ݙیساں، ساݙے سینئر رہنما ہن، ساری زندگی سرائیکستان واسطے گزری ہے، سرائیکی سرائیکی کریندے گزری ہے، سائیں حاجی احمد نواز سومرو سائیں کوں، ول ݙو ݙو شعر صرف ایویں ترنم دے وچ صوبیہ بی بی کنوں تے جاوید شانی کنوں، چونکہ جب تک اساݙا صوبہ نہیں بݨدا، اساکوں کجھ نہیں ملدا۔ اڄ اگر اساݙا صوبہ ہووے ہا تاں ہنہاں کنوں پچھ گھنوں ہا، سندھ حکومت کنوں، چونکہ عثمان بزدار، اے سارے لوگ مقصد اے تخت لاہور دے نمائندے ہن، اے ݙرے ہوئے ہن، اے بزدل ہن، اور جتھوں وی جتنی وی قیادت ہے، اے ݙرو بزدل بھاڑی قیادت ہے، اور اے ڳالھ نہیں کریندے۔ تاں اڄ ساݙا صوبہ ہووے ہا تاں اڄ انہاں سندھ کنوں پچھ گھنوں ہا۔ اوں بے غیرت آئی جی، جیڑھا زبیر نذیر ہے ایس ایس پی، ہوں کنوں وی پچھ گھنوں ہا جو بھئی کیویں توں ماورائے عدالت قتل کریندیں، اور ساریاں ویڈیو آ ڳن، ساریاں شہادتاں آ ڳن، سارے کوڑ انہاں دے بے پردے تھی ڳن، اور سارا ہی جعلی مقابلہ ہے۔ سائیں حاجی احمد نواز سومرو صاحب۔ ایس پی زبیر نذیر، مردہ باد۔ ایس پی زبیر نذیر، مردہ باد۔ سندھ پولیس، مردہ باد۔ پولیس، مردہ باد۔ دوستو، سندھ پولیس، جواب ݙیو نا، سندھ پولیس، قاتل پولیس، قاتل حکومت۔ کراچی دے وچ پنج سرائیکیاں کوں گھراں وچوں چا کے اور ہک گھر اچ ونڄ کے قتل کر ݙتا ڳئے اور اتھاں ہک مقتول دے ساہ چلدے پئے ہن۔ ہک پولیس اہلکار نے آکھیا، سر، ایندے ساہ چلدے پئے ہن۔ اتوں ایس پی آہدے، اینکوں مرݨ ݙیو۔ لعنت ہے تیرے ایں عمل دے اتے۔ دھریجہ صاحب، جیڑھی سب توں خوفناک ڳالھ ہے، او ڳالھ اے ہے کہ سرائیکی قوم دے ناں تے انہاں نے جیڑھا سرائیکی گینگ آکھے، ایندے پچھوں جیڑھے محرکات ہن، اوندے تے غور کرو۔ او جیڑھے سرائیکی کوں چا گھنن، اوکوں آکھن سرائیکی گینگ دا ہے اور اوکوں قتل کر ݙیسن۔ دوستو، ایس ایس پی، ایس ایس پی، مراد علی ظلم، ایس ایس پی، ظلم۔ ایس ایس پی، ایس ایس پی، سندھ پولیس، سندھ پولیس، سندھ پولیس، سندھ پولیس۔ سرائیکی خطے دا وݙیرا، مردہ باد۔ سرائیکی خطے دا جاگیردار، مردہ باد۔ سرائیکی خطے دا مخدوم، مردہ باد۔ سرائیکی خطے دا تمندار، مردہ باد۔ سرائیکی خطے دے بے زبان سیاستدان، مردہ باد۔ سرائیکی خطے دے بے زبان سیاستدان، مردہ باد۔ دوستو، عثمان بزدار، مردہ باد۔ عثمان بزدار، مردہ باد۔ مراد علی شاہ، مردہ باد۔ مراد علی شاہ، مردہ باد۔ مراد علی شاہ، مردہ باد۔ دوستو، ڳالھ اے ہے کہ سندھ دے وچ اگر مریم نواز شریف دے خاوند کوں صرف چا کے بند کر ݙتا ونڄے، تاں چیف آف آرمی سٹاف کوں ریکویسٹ کرے بلاول بھٹو کہ ایندے تے کمیشن بݨاؤ، اوندے تے کمیشن بݨ ونڄے۔ بلاول بھٹو، اے پنج سرائیکی دا قتل تھی ڳئے، ماورائے عدالت قتل کیتا ڳئے، غیر قانونی، غیر آئینی قتل کیتا ڳئے، اور تساں اوندے تے چپ ہو۔ مراد علی شاہ، ظلم دی ڳالھ ہے کہ کل ملتان دے وچ پی ڈی ایم دا جلسہ تھیندا پئے، او ݙو چار گیلانی پکڑیج ویندن تاں ریلیاں نکلدن۔ ہݨ گیلانیاں کوں، اندھے ہن، ݙورے ہن، گنگے ہن، نہیں نے پتہ کہ پنج سرائیکیاں دا قتل عام تھی ڳئے، اوندے اتے انہاں نے ہک سٹیٹمنٹ نہیں ݙتی۔ اساں انہاں کوں وی، انہاں دے جلسے کوں وی مسترد کرینے ہیں، مسترد کرینے ہیں۔ سرائیکی قوم دے خلاف ہے۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ جیڑھے لوگ، جیڑھا سرائیکی، جیڑھا سرائیکی جلسے چ ویسی، او قاتلاں دی صف وچ کھڑا ہوسی۔ اساں لعنت بھیجینے ہیں جلسے چ ونڄݨ آلیاں دے اتے وی۔ اے کیا تماشا ہے؟ مردہ باد، مردہ باد۔ سندھ پولیس، مردہ باد۔ سندھ گورنمنٹ، مردہ باد۔ اساں چیف آف سٹاف پاکستان، چیف آف آرمی، Chief Justice Supreme Court of Pakistan, Chief Justice Sindh High Court کوں مطالبہ کرینے ہیں کہ ایندے اتے جوڈیشل انکوائری ٻلہائی ونڄے اور اوں توں پہلے فی الفور 302 دا کیس نال دہشت گردی دا کیس لایا ونڄے اور انہاں دا کیس دہشت گردی دی عدالت وچ چلایا ونڄے انہاں پولیس آلیاں دا، جنہاں نے پنج سرائیکیاں کوں قتل کیتے، اور سپیڈی ٹرائل تھیوے انہاں دا، تاکہ ول کہیں پولیس آلے کوں جرات نہ تھیوے کہ او بے گناہ کوں چا کے قتل کر ݙیون۔ سارے سرائیکیاں کوں تساں جیڑھے طریقے نال، اڄ تہاکوں یاد آندا پئے سرائیکی گینگ، پیپلز پارٹی کوں جنوبی پنجاب آکھے، نون لیگ جنوبی پنجاب آکھے، یوسف رضا گیلانی کوں جنوبی پنجاب آکھے، بے گناہ سرائیکیاں کوں قتل کر کے آکھو سرائیکی گینگ ہے۔ اساں تہاݙی سوچ تے لعنت بھیجینے، لعنت بھیجینے، لعنت بھیجینے اور مطالبہ کریندے پئے ہیں، مطالبہ کریندے پئے ہیں کہ جتنے سرائیکی ہن، او کل پی ڈی ایم دے جلسے دا ݙیسن، بائیکاٹ کرن اور اپݨے مقتولاں دا سوگ مناون اور ݙسن حکمراناں کوں۔ کیا تہاکوں پتہ نہیں کہ کراچی دے وچ جیڑھے لوگ گینگ بݨائی کھڑے ہن، جنہاں نے دہشت گردیاں کیتے ہن، بھتے کیتے ہن، کہیں انہاں دا ناں کیتے وے؟ کہیں ٻئی قوم کوں گینگ آکھے وے؟ خدا تہاکوں غرق کرے۔ وزیر اعلیٰ سندھ، وزیر اعظم پاکستان، اسٹیٹ دی ذمہ داری ہے۔ ساݙے انہاں مقتولاں دا انصاف کیتا ونڄے۔ اور میں آخر اچ اوں بھیݨ کوں، لیلیٰ پروین کوں، جیندے گھروں اوندے ڈرائیور کوں چا کے قتل کیتے نے، ایں علی حسنین سرگاݨہ کوں خراج تحسین پیش کریساں کہ انہاں نے آواز چاتی ہے اور کل تھاݨے گزری دے سامݨے انہاں نے پریس کانفرنس کیتی ہے۔ مہربانی، السلام علیکم۔ ٻہوں مہربانی۔ سارے سرائیکی اڳواݨ سئیں ظفر ہانس دے بھݨیجے کوں پنجاب پولیس دہشت گردی دا مظاہرہ کریندے ہوئے گھروں چا کے دے، اساں اوندا وی احتجاج کریندے سے۔ شیم، شیم۔ اور پنجاب پولیس! اساں، پنجاب پولیس! علامتی جنازے۔ سندھ پولیس، مردہ! سندھ پولیس، علامتی جنازہ وی اساں پڑھیسوں، علامتی جنازہ تھیسے۔ میں جاوید سئیں، صوبیہ ملک کوں آکھیساں، کھڑی ݙیندی آں سنیہڑا انہاں لوکاں کوں، ݙو شعر سݨیسن۔ اور اساں ایں شے دی مذمت کریندے ہاں کہ انہاں نے ہمیشہ ساݙے نال ناانصافی کیتی ہے۔ تے ہݨ میں ایں شعر دے نال ہے نا شروعات کرساں۔ کیکوں دل دا حال سݨاواں، کیکوں دل دا حال سݨاواں، کوئی نہیں میݙا، کوئی نہیں میݙا، کوئی نہیں میݙا۔ ہائے کیویں ݙیواں دھاں انہاں لوکاں کوں، ہائے کیویں ݙیواں دھاں انہاں لوکاں کوں۔ اللہ آݨ وساوے ساݙیاں جھوکاں کوں، مولا آݨ وساوے ساݙیاں جھوکاں کوں۔ کھڑی ݙینی آں سنیہڑا انہاں لوکاں کوں، کھڑی ݙینی آں سنیہڑا انہاں لوکاں کوں۔ اللہ آݨ وساوے ساݙیاں جھوکاں کوں، مولا آݨ وساوے ساݙیاں جھوکاں کوں۔ جیویں میں ݙسے، جب تک ساݙا سرائیکستان نہیں بݨدا، اساݙے مسئلے حل نہیں تھیندے۔ تاں اساں علامتی جنازے کنوں پہلے ݙو شعر پڑھسوں۔ ڄلو سرائیکستان وے بابا، ڄلو سرائیکستان۔ پاندھی ٹردا ڄل، پاندھی ٹردا ڄل، منزل ملݨی اوڑک، توں اے ڳالھ نہ بھل، پاندھی ٹردا ڄل، پاندھی ٹردا ڄل۔ ڳالھ ٹر پئی ہے، ڳالھ ٹر پئی ہے، اینکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں میݙی منزل کوں زمانے لڳسن۔ ساݙا حق کھاوݨ ہݨ سوکھا نئیں، ساݙے ٻال الاوݨ سکھدے پن۔ شکریہ تمام دوستاں دا۔ میں جی ہاں۔ سوہݨے پیر فرید دی نگری کوٹ مٹھݨ سلطان، ڄلو سرائیکستان وے بابا، ڄلو سرائیکستان۔ سوہݨے پیر فرید دی نگری کوٹ مٹھݨ سلطان، ڄلو سرائیکستان وے بابا، ڄلو سرائیکستان۔ سخی سرور ویندا پئیں توں دیرے تھی آیا ویں، لیہ، تونسے، بکھر دا وی سارا حال سݨاویں۔ اے حق سچ دی گواہی اذان دی شکل اچ آ ڳئی ہے۔ تے اساݙی جدوجہد وی حق ہے اور جیڑھا ناحق قتل کیتا ڳئے، ساݙا احتجاج وی حق ہے۔ سارے آوݨ والے دوستیں دا ٻہوں شکریہ، ٻہوں۔ علامتی جنازہ پڑھایا ویندا پئے نواں شہر چوک ملتان دے وچ، سرائیکستان دے وچ، اور اتھاں تمام سرائیکی قوم پرست موجود ہن۔ اے علامتی جنازہ انہاں پنج لوگاں دا پڑھایا ویندا پئے جنہاں کوں سندھ پولیس نے غنڈہ گردی دے تحت، جنہاں کوں سندھ پولیس نے جعلی پولیس مقابلے دے تحت قتل کر ݙتا۔ انہاں دا علامتی جنازہ پڑھایا ویندا پئے ملتان، نواں شہر چوک، ملتان شریف دے وچ، اور احتجاج وی کیتا ڳیا۔ احتجاج باقاعدہ ریکارڈ کروایا ڳیا۔ ساکوں مظلوم سرائیکیں کوں انصاف ݙیوے اور انہاں دے ٻالیں کوں اور انہاں دے گھر والیں کوں انصاف ملے، اور ایہو ہی قرآن دا فیصلہ ہے، ایہو ہی اسلام دا فیصلہ ہے کہ مظلومیں کوں انصاف ملݨا چاہیدا ہے۔ اور اے انصاف دی اساں خدا دے باری تعالیٰ اچ دعا منگدے ہیں، اور ایں دنیا چ اور انصاف دی توقع رکھدے ہیں کہ ساݙے نال، مظلوم سرائیکیں نال اللہ سئیں انصاف کریسی اور ایں دنیا تے انصاف ݙیسی اور مجرمیں کوں، ظالمیں کوں خدا تعالیٰ سزا ݙیسی اور انہیں کوں اپݨے کیتے دے اور انہیں دے جرائم دی سزا ݙیسی اور ساکوں اللہ سئیں انصاف کولوں